Iteke, ma dharma lopa maser manta. Aden lasi 2001 naga Jangam nate itale dagur sabha irsi pura Bharat desh no rajali moksali mire masi. Ned mawa achor dagur jati bai jarsi. Bai Bharat desh no rajali moksali mire masi. Mawa jati achor dagur jati. Ned bari cor pejarta? Tana vichar batal? Ade baga tapsi mankat, ade baga cuksi mankat injikun 2001 naga ital mahasabha doster ani Bhagwantrao Patnam ga water. Godam Ramrao sahab, Kotnak Bhimrao sahab, tribal minister kiter, ma jati tun bacoro help kiter. Batang batango siter, konda jodi siter, kuhin siter, injan siter, baclei buloran siter. Bati undi rand salk naga irsi, tarwata bombale. Ital paristhiti bari? Dusra jati tur, ned urkun batai sile, government nal batai madat sile gire ur gol sudre mase manter, ma jati bari pejarta? Injikun tanaga wasi, osi kiteke, Gondi puran tanaga mata. Adu Gondi puran taga vihan ta idin, adu niti vicharte ma jati sile kabatti, ned ital paristhiti wata inje tana vyaktike. Marat bahan kisi mara ma Gondi dharma ta sardak ma jati bahan tarka? Nedu bona dharma won manta, ani bona jati won manta. Inke niwa survey number dusra, wona survey number dusra. Ani jati nga gire, ned jati jati dusra, jati ropo dharmang dusra. Te hani go, samdi dharmang natal gire Gondi dharma dagur. Ned samdi dharmang natal gire Gondi dharma dagur. Ned Christian dharma manta, ned Bauddha dharma manta, ned Muslim dharma manta, ned Hindu dharma manta, ned baclei dharma manta. Bati aden nga gire Gondi dharma en wal undi manta. Te tolle makunu dusra jati tur pareshan kiter, makunu ma dharma tunu mottam misguide kiter. Ned makunu gire Hindu taga osi, Hindu dharma taga osi misguide kiter. Ned marat sudteke prithvi tur malkalir marat. Nedu bhomi baske pudta, aske pudta jati. Ned kedate manwal paristhiti wata. Ned gadial manwal paristhiti wata. Ital bari wata inwal ned vichar kite. Ned sadan keri ati injer undi vechar manter bori. Ned bacale keritat, ned degree kitat, B.Ed kitat. Bati marat bagatur agan mantat. Ned road naga jaga matur gira atsere. Ned Jainur pura Koitur mawa jati ta jaga anda. Gadiguda mawa jati ta. Sirpur mawa jati ta. Ned mawa jati beke sodita? Aden lasi ma jati Gondi dharma ta hisab naga sile kabatti. Toletur Gondi dharma tun parirakshana kiser water, Gondi dharma ta ilakadga takser water. Aden lasi uru wana hirang kilang samdi urkun basta. Ned baske ite Gondi dharma ta gatun marat sute matat, aske mawa ital paristhiti wata. Injikunu aske tana vichar kiteke Gondi dharma tun marat bahan kiki punarnirmana kikat? Ned Gondi dharma ta sardak ma jati tun bahan lawi kikat? Injikune nedu vichar kiteke sele bati ned Lamat Sevalal diksa tendteru. Ned Hindu dharma te Hanuman diksa tendter. Unde koi loku Shiva diksa, Ayyappa diksa. Itang baclei ura jati na penkun poro tendteru. Ane marat gire ter parenda khada Koya penkun budi vehta, agintu Raitad Pandi Kupar Lingu guru, wona porone maratu undi diksa tendsi mawa jati tun cokotna sardaga, undi cokotna sari tohtat aske ter ma jati cokot ayar injikunu. Tena vichar kisikunu idu diksa tunu tayar kite. Te diksa tayar kiteke maratu kapdi ta kalar batal irana injere iteke, sele bati maratu Suryavanshi Rajgond andatu kabatti. Pord pasineke batal kalar mananta, ade kalar mananta injikunu ad kalar tun pass kite. Ani bad gire pen daga ma karwa manan, karwa batal irana iteke, bad gire pen daga ragal kalar ta karwa mananta kabatti, marat ragal karwa irana injikunu tan tirmanam kite. Aske dal 2001 na, mawa jati tun baga gire meeting irteke, Deepavali ateke, dusro neti tal ma jati lasi, tama mastar, mamot, pachura, ma jati tun lasi sonjikunu ma dharma ta parchar kiser manta. Te nedu mak samdirke tawai, nedu igetal Adilabad kapus oteke, bore jati tur saring idteki marat amen kondan tinda. Atal mawa jati. अनि नेंडु बगैतेक अगा तिनवाल, बगैतेक अगा उनवाल, बगैतेक अगा मनवाल, नेंडु बच्चोर धर्म भ्रष्ट आता। नेंडु अदे सोडिता महागा दूसरा बताई सुन। नेंडु मावा नेमनि नेकी सोडिता। नेंडु तुड़कुर ऊर बच्ची किसेर वातेर। ऊर मस्जिद नगा शुक्रवार शुक्रवार ऊर चर्चा जरगंता, मीटिंग जरगंता। अपना धर्म ऐसा है, अपन हलाल खाना, मुर्दल नहीं खाना, मुर्दल खाए तो अपन भ्रष्ट हो जाते हैं। इंजेर ऊरा धर्मतुन ऊर बच्ची किसेर वातेर। अनि उंदी महीना ता रोजा किंतेर, कलेक्टर मते गिरे, ओर पीओ मनिर, बोरे मनिर, मिनिस्टर गिर मनिर, ओर अकबरुद्दीन गिरे, उंदी महीना ता रोजा। हाने मा गोंडी धर्मतगा पवित्र पूस महीना। उंदी महीना तेर मराट कीतेके, उंदी महीना तेर मराट मा पेनदा भक्ति कीतेके, मा पेन तोस्ता सातुन ताकतेके, माकुन अकरा महीना माकुन अद पेन सूड़ा। नेंड बच्चुरो, नेंड दीक्षा वाड़ते रो समदिर बच्चुरो चोकोट आते। अदे लासीने कड़कड़ कला आसी, ताका वायतेर वेड़ील मायनल। जातितगा वासी, वेले तैयार आतेर। अरे मा जाति, पेन सीता मारो, मायनल सीता यो। नेंड चंद्रशेखर बच्चुरो रैतु बंधु वाड़तोर मा। नेंड बोरे डेवलप आतटी? बारी डेवलप आनटी? बारी माक यस सिले, बारी माक बरकत सिले? मरट मा धर्मता सरी सुक्ता। नेंड दूसरोर बतांगिर इंतेर, सबका मालिक एक इंतेर, आ नायो। नेंड बचले मराक मंता, मराकना गिर जाति मंता। नेंड जाम मरा, मरका मरा, तोया, हिरो, चरका। इन बचले ते मराकना गिर जाति मंता। अनि मानव जलमतगा गिर बचले ते जाति मंता। आने पिट्टेना जलमतगा गिर बचले जाति मंता। त पिट्टेंग आसी गिर तनवा धर्मते अव ताकंता। बति मरट मायनल आसी, मरट चर्चा कीवा संजी, नेंडु मावा धर्मतुन मरट मरुंता। अदेन लासीने, ई धर्मतुन मरट मा सरदगा जंगुबायना, जंगु अनि लिंगुना, मरट दीक्षा टेंडसिकुनु, मा धर्मता सरदगा लायकी तेके मा जाति डेवलप आंता। नेंडु बच्चोरो मरट अन्नदान, मरट धर्म सीवल जाति आन। बति तलकवाल जाति आयो। नेंड बगान सूड़ दाके मा जातितोर मिरकुड़ गाड़ तिंदनीर। बति ओर कूटल मनीर, गुड्डी मनीर, बगान संजी ओर तलकुड़। नेंड अदे दूसरा जातितोर, सीटिंग बोर गुड्डल बोर मते गिरे, ओर संजीकुन धर्म तलकंतेर। तेके मावा धर्म तलकवाल जाति आयो। अचोर डगुर मावा जाति। उंदी सिस्टम ने पुड़ता। उंदी पद्धति ते पुड़ता। अदे लासिन प्राकृतिक पूजा मावा बंतुन वाता। सिरी संभु महादेवा, ओर जनरल समदिरोर गुरु आंदुर ओर सिरी संभु महादेवा। पांडी कुपार लिंगु गुरु, मा गोंडी धर्मतोर सेपरेट गुरु। सिरी संभु महादेवाल बेकी 33 कोटी पेनकुनोर गुरु। ओर 33 कोटी पेनकुनु बोना धर्म ओन तूस्तोर। ईने महासभा एरसी बोना धर्म ओन तूस्तोर, मिमेट ई धर्म कियना, मिरट भजन कियना, मिरट कीर्तन कियना, इंजुकुन ऊरकुन धर्म कीतोर। माक बतल कीतोर, मीकुन 711, 900 बेतल। मिरट इवी पेनकुन पूजा कियना, मीवा येंदवाले धर्म। इंजुकुन माक येंदवाल धर्म तोस्तोर। अनि प्राकृतिक पूजा कियवाल मावा धर्म तोस्तोर। बति येंदवाल धर्म, येंदवाडुन गी खराब कीताड़ मरट। नेंडु येंदवाडुन गी खराब कीताड़। बाबा दूसरो दूसरो पाटा वारंता। नेंड चोकोट ना पाटा सोडिता, वाइट ना पाटा वार। नेंड बगान सोते गिर, एमसी सोते गिर, दूसरो पाटा वार। मागा आता पाटा तोले सिलवता, तोले बाता पाटा मत्ता। तोले ता मेधावी पाटा मत्ता। नौरिन परोडे। निम चोकोट मन, निम आती मामना सेवा की, समदिरकुन चोकोट सूड़ा। इंजुकुनु इता मेधावी पाटा मत्ता। इंके आव सोडिता, अगिसा में बगीचा, बगीचा में बंदर, ऐसा शाहीर बोलने वाला मेरा जेब के अंदर। इता गलीज गलीज पाटा वाता, अदे मा धर्म भ्रष्ट आता। अदे साटी नेंड येंदवाडुन गी चोकोट इरमाकी मरट। अदे लासी मावा धर्म ईता गति वाता। नेंड केन्ना सोते गिरे अर्थम ना पाटा। नेंड अक्सी काम वाटले सोते गिरे चोकोट ना पाटा। लगा गिर बगा झगड़ा कीवलिके पाटा बाई नगा सुरात। लाड़िन पोरो डोके बेरी। इनवल कीता, मंदे जोड़ी कीता पाटांगा। मंदे जोड़ी कीता पाटांगा। नेंड किद्दे धर्म खराब आता। नेंड बगा गिर मावा खराब आता। इदेने परिरक्षण कियान लासीने जंगो लिंगो दीक्षा। अदेन लासी मर कंपल्सरी मा धर्मतुन परिरक्षण कियान। इंके बूरो इंतेर। ऊर जंगो बायना दीक्षा वाली पतंगी वेहंतेर। मदुडल वातेर खराल के इंके। इवी मदुडल वातंगा मर विचार कीते। मदुडल वाता, अगे समय बगे भाषा। हिंदी भाषा। इदी हिंदी भाषा, इदी मदुडल वाता। मरि मदुडल वाता, मा विदु इंजेर मंतेर। मदुडल वाता बस।